Ripengrang, da·alba ni idea-ko ra·bate mo, de·emana Sonibalo jerangan house ending kal·na, on·gipanikoba kal·engen. De·emana iarangde man·engen mo, aro direct number-ba dongachim mo. De·emana da·alni rengkani mo, da·alde 23, 3, 2026 mo. Ripeng, dakemana da·o, hit number-ko nia sona mo, ripeng. Hit number-de da·o betana 13. 13. 83. 83. 86, 81, 81, ani 18koba mo ripeng, nimona da·o na·song nibetan nikoni askana, iako kal·ba matade, 31, 36, 11, 11, 33, 61, 61. De·emona, iano normal number mo. Balbakon ni skana, betana, ano, normal number, single 2, 10, 10. 32 mo. 32. Ni mo. 7, 8, 7, 6. Double 2 mo. Iako kal·bo mo, ripeng na·song haida bang·dam ong·jokna nangba donga mo. Deba anga na·songna da·o aganatgen mo. De·emona ripeng da·o na·song kal·ode, da·o house ending kal·nade, house aro ending mo. House aro ending, iano betana 2 aro 7-ko ne house ending mo. De·emona na·song iako ni gita left-e kal·bo mo. De·emona da·alo anga na·songna badiako, mai ni gita kal·batna da·alo anga na·songna aganatgen ne. Na·songna hit number-ko aganatgen mo. Ia nokniko kal·bo mo, ia nokniko de·emona, iano hit number on·gipaniko kal·bo, dakemona ripeng na·song, iachi house ending-ko kal·bo mo. Ia gnigipa line-niko na·song kal·bo mo, gnigipa line, de·emona, ia first-gipa niode, da·o anga na·songna hit kal·na nanggipako nikna, iarangko kal·bo, ia de·emona, iarangko kal·bo mo, ripeng, ia 1, dakemona, da·o anga na·songna aganatgen mo. Iarang ending kal·na nanga na·song da·alo 1 house-ko kal·bo mo, 1 house-koba kal·bo mo, 1 house-koba mo. Ripeng, de·emona, jerangan angni video-ko nigatchimo, na·song mangchakchikeni ine na·song sakantikon mitela, aro gitalba manchimada like aro subscribe ka·na golpanime mo, ripengrang, de·emona, na·songba bell icon-ko sikdepe donpabo mo. Je sakantikon mitela.